La suelita que timomachicahua. Te voy por aquí. No cuánto ca ye la bueno, ca nestocaro huan ompa. Cuacon quiahuiya, este? Sa que aman mero, aman niquistoc. Yopeu ocsepa. Aman tiempo seco. Qué bueno, yoticnemilij titocas, melac. Te, ba yonitocac. Dia ma quech años ticpia? Son 82 y medio. 82. Ye xcanah mitzcocohua? San apenitas para no te por sí. Ah, pero 82, bueno, pues pampa ye más o menos ye tihueyi, pero pues tinemi, tiau Chilpancingo, tiau Mislan, timopalehuis, te, No. ihuan on misma fuerza ica titequipanohua, te. Cuacon, quen tiquita aman? Yopeu quiahui ocsepa. Ocsepa onocuep. Ocsepa. Onocuep mundo. Primero ixa ompa ticateh, acan aman ticateh. Oquimac vuelta tantos años. Aman ocsepa ompa tihuetzitoh. Dia aman ihcon quinequi, te, ocsepa, ocsepa tocasqueh. Tocasqueh. Aquin quemah tocas huan aquin ca, ma quita. Sí. Ihcon quinequi, te, porque de que nochi tequipanosqueh ipan fábrica, ompa xtlaqui on cosas, san ompa amatl techmacah. Yehua sa amatl. Ba solo on tlajli, yehua melac xquita, techmaca totlacual. Yehua mero. Ah, bueno, con 82 años. 82 y medio. Dia cuacon, quen tiquita aman? Miac cosas yonocuep, ocse quen acachto. Quemah, te, quemah, miac yonocuep. Miac leyes. Leyes. Masqui sacerdote, san secan masqui quipia, masqui bueno moamau, san se punto maca ye, de nuevo ocsepa ticchihuas. Así es. Huan leyes, no melac ihcon. Huan tictlaxtlahuas. Tictlaxtlahuas. Ica se letra ma. Se letra va al completo. Aquí lo vas a arreglar todo. Así es. Canica. Pequeño, yo me quedé la que un archivos. Sí, hay que pedir archivo, ya hay ley. Ba ley. Aquinon, te, ni modo. A ver, maca xicchihua, de que ye mitztlanilijtoqueh que licenciados, te. ¿No? Que leyes, que todo. Ye melac ihcon, te. Quemah, melac. Pues bueno, desde Ameyaltepec, nican Juan Pineda. Quen mero monombre, te, Francisco? Francisco. Francisco, ¿no? Sánchez. Sánchez. Lucio. Lucio. Ah, bueno. Ya, en chica me canon ichan. Cáteme. En chica. En chica, primero yehua on la tecuane. Canon ichan, en chica me, Zenaida. Canon ichan, que todo. Zimbabue. Sí, no sé.